السلام علیکم۔ شرفدار آک، اینو ای نمے کتاب آتا حوالہ ٹی کتاب مڈی پروگرام ءِ نشان تننگ نا بناء کرینٹ۔ اور دا پروگرام نن دا ہرنہ کہ براہوئی نا کتاب آک ہرا ہرا لائبریری تیٹی اخہ تعداد اٹی اور اخہ متکن انگا کتاب آک تخوکو، ہرا عالم آک نوشتہ کرینو تا، ہرا قلمکار آک نوشتہ کرینو تا، اوفتا بارہ ٹی ہم نمے نن معلومداری ترون اور ہمو شخصیت آتا انٹرویوک مرور ہرافک کہ دا کتاب آتے رکھانو، محفوظ کرینو، تخانو، اوفتے تون ہیت و گپ مروئے۔ اینو ببو کہ نمے نشان ایتے دا پروگرام کتاب مڈی۔ نذیر شاکر براہوئی صاحب، نم داڑے سندھ اٹی، شکارپور ضلع، دا نما خلق انا پن انت ءِ؟ اور ہرا زمانہ غان دا کتاب آتے مچ کرینرے، دا نما لائبریری ٹی اخہ کتاب ءُ، اور خاص کر براہوئی نا بارے ٹی؟ مہربانی بلال صاحب۔ دا خلق انا پن حاجی یار محمد براہوئی، ہرا کہ کنا پیرہ ارے۔ جا۔ نن داڑے کہ تقریباً 1930 اٹی بسنن۔ ایتما ننا بھلا تا ہرا کہ مزدوری ئسکہ، او چھارن ئسکہ۔ تو ولدا ننا کہ ئسرہ، بھلاک ئسرہ، او میش ہیٹ خوافیرہ۔ اور ای کرے دا کتاب آتے مچ کننگ نا ہرا کہ کنا دور ارے، او 1900 تقریباً 88 ءِ۔ 1990 ٹی کرے فرسٹ سیمینار جوہر صاحب کرفے، اوڑان پد کرے ای براہوئی ادب اٹی گام ءِ تخاٹ، اوڑان پد براہوئی کتاب آتے، براہوئی رسالہ، براہوئی اخبار مچ کننگ شروع کریٹ، اسٹڈی کریٹ، اوڑان پد کرے مطلب اینو اسکان تقریباً 9380 کتاب کنا لائبریری ٹی موجود ءِ۔ براہوئی نا ہرا کتاب آک اریر کنتو، او تقریباً ہمو کہ ہرا چھاپ مروکو، باقی مخطوطہ کنا لائبریری ٹی ہچو گڑاس افک۔ ای کوشش کننگ اٹی اٹ کہ خدمت دین تحفہ شیمچ نا خبر تمانے کنے، ای اونا کوشش کننگ اٹی اٹ کہ ہمو کہ کتاب آتے دوئی کیو۔ ہراکہ کنا لائبریری ٹی براہوئی کتاب آتا تعداد ارے، او ہمو ارے ہراکہ چھاپ مروک آ کتاب آک ارے۔ باقی ایہن کہ ارے، کنا کہ ہرا لائبریری کہ ارے، اوٹی ہر ہمو کتاب ارے ہراٹی براہوئی نا ذکر موجود ارے۔ باقی براہوئی نا ہرا کتاب آک ارے، او تقریباً 800 یا 700 یا 500 نا تقریباً تہٹی مرور، ہراکہ چھاپ مروک آ کتاب آک ارے، براہوئی اکیڈمی ءِ یا کس ذاتی طور پر گفٹ تسنے، ٹکی تسنے کنے یا کس ءِ گڑاس خرید کرینٹ ہمو کتاب آکو۔ کنا لائبریری ٹی ہرا کہ متکن آ کتاب آکو انگریزی نا بھازی کان او براہوئی نا زی اٹ ءُ۔ مثلاً ہنری پاٹنجر نا گرامر 1816 ٹی چھاپ مس لندن آن، او کنتو تخوک ءِ۔ اوڑان پد لیفٹیننٹ آر لیچ نا گرامر ءِ، او 1838 ٹی چھاپ مس۔ اوڑان پد کرسچن لسن نا کتاب ءِ۔ او بھی 1838 ٹی چھاپ مسنے۔ اوڑان پد کرے 1842 ٹی کرے ولدا کرسچن لسن پین کتاب اس لکھانے، براہوئی نا زی آ، گرامر نا زی آ، ہراکہ اولیکو وار براہوئی دراوڑی پارے۔ اوڑان پد جے آر لیتھام نا مسہ چار کتاب ءُ، مختلف اونا موضوع کو۔ اوڑتون اوار کرے میکس ملر نا کتاب ءِ، The Classification of the Turanian Languages، او کنتو تخوک ءِ۔ اوڑان پد کرے ولدا ڈاکٹر ارنسٹ ٹرمپ نا کتاب 1876 ٹی چھاپ مسنے۔ اوڑان گڈ کرے جے آر گریرسن نا کتاب ءِ، ہراکہ 1906 ٹی چھاپ مس، ہراٹی پنچمیکو، چارمیکو والیم کرے، اصل باقاعدہ براہوئی نا زی آٹے۔ اوڑان گڈ کرے 1907 ٹی کرے ڈینس برے کرے براہوئی نا زی آ کتاب چھاپ کرے۔ ولدا 1934 ٹی کرے، ولدا اونا ارٹمیکو والیم و مسٹمیکو والیم چھاپ مس۔ ہندن مختلف کتاب آک برسا بنوٹی تقریباً براہوئی نا زی آ کرے، او تقریباً انگریزی کتاب آک کنتو بھاز تخوکو۔ اوٹی براہوئی اکیڈمی اور براہوئی ادبی سوسائٹی نا کل آن بھاز کتاب آک کنتو تخوکو۔ ہندی کتاب آک تخوکو گڑاس او بحیثیت یا بھازی کان کہ گرامر نا زی آ تخوکو، اور لسانیات نا ہند تیٹی کنا درواش نا ضرورت آ مطابق تخوکو۔ گلشن کعبہ کہ کتاب آتے محفوظ تخنگ یا کتاب آتا رکھ کن انت کننگ ءِ، دا اور دافتا خواننگ کن اگر کس ریسرچر اس مرے تو اوڑکن انت، خاص کر براہوئی نا بارے ٹی؟ کتاب آتا محفوظ تخنگ کن دانا حوالہ اٹ ہندادے کہ ننا سندھ ئنا حوالہ ٹی سم سیلاب بھاز ءِ۔ کنا جند ئنا لائبریری ٹی تقریباً دو ڈھائی سو کتاب کرے خوراکو۔ اوڑان گڈ کرے ای اسہ جتا ءُ بیٹھک اس کرے، دا کتاب آتے کن گیلری اس جوڑ کرینٹ۔ اور دا باقاعدہ موجود بھی ارے داسہ۔ داسہ کنا کتاب آک ارے تقریباً تینا حد اسکان محفوظ بھی اریر۔ باقی رہا سوال کہ ہراکہ ریسرچر آک براہوئی نا زی آ کننگ اٹی ءُ کاریم، اوتے باید ءِ کہ او داڑے بریر یا نمے اسکان بریر تو اوتے کرے ٹاپک وائز کرے تینا لائبریری تے تخبو، جوڑ کبو، پکنک وڑ تیار کبو تاکہ مونکو بندغ ءِ یا ہراکہ بندغ بننگ اٹی ریسرچ کننگ کن اود کرے، ہچو وڑ ئسے نا پریشانی ئس مف، اور اود ہر گڑا اور ہر ٹاپک آ کرے اود درواش اونا پورو مرے۔ شرفدار، دا پروگرام کتاب مڈی اینو خنارے کہ داڑے اخہ در متکنو کتاب اریر۔ پاو کم 200 سال مست ئنا کتاب آک ہم داڑے تخوکو اور ہندن بھاز انگا کتاب آک کہ ہرا ننا دسترس اٹ متنو، نن خانے خانے ننا متکن انگا کتاب آک داڑے نن اولیکو وار خنان تا۔ تو دن انگا پروگرام تا بارو اٹی اگر ہر کس ءِ معلوم ارے تو او نن تون رابطہ کے، انشاءاللہ نن ہموڑے سر مرینہ، ریکارڈ کینہ تاکہ مخلوق ءِ معلوم مرے۔ اور کنا ڈس و نشان براہوئی ادبی سوسائٹی، اسپنی روڈ، کوئٹہ، اور فون نمبر ءِ 03337810545، اور ننا ای میل داسہ نما مونا بروئے، اودے نوٹ کبو۔ منت وار، السلام علیکم۔